Oke, baik. Sekarang kita akan makan dulu, baru ma'pasonglo'. Mana kita, ui? Bina motor situ nona la ui ta ma'anu. Ma ada kadang tu tos mali dulu. Bisa kau tu kan? Nah, ini to. Apa nona lah? Woi. Ui, te ui. No ka pari na mo te ui te. Para ko bisi si mata bisi ko na ni. Salendang maroto, mungkin anu. Salendang apa tu? Ada orang apa lagi ni? Salendang apa? Salendang maroto. Ah, kayak gimana tu sambut batu anu? Ya, betul. Ulang ini apa lo? Ya, selamat datang undangan, undangan. Bahasanya ini apa? Kalau mana pada aku. Iya, iya. Iya. Ya, dekat desa deh. Salendang. Ya. Salendang. Oh, thank you. Kumandemiki' dolo tamane. Oke, Pak Pendeta Elvis. Tidak ada kata-kata. Tidak ada kata-kata ini, Pak Pendeta. Tadi sudah ada kata-kata. Oh iya, sudah ada, nanti dirangkumkan. Nanti dirangkumkan. Iatu kita tondok. Tama bisa mau tidak tahu bala tak mandi dulu. Kita tondok. Ma bisa mau kita dulu layaniki' ini. Umbara kadi bertugas te, Pak Pendeta? Bawa ini bertugas, Indra Kelu. Pokoknya tugas di mana-mana. Oh, di mana-mana. Ya. Oh. Ini Pak Pendeta tidak pernah di mana-mana, tapi selalu ada di mana-mana. Ya, pelayan untuk semua. Amin. Luar biasa. Jadi kita di Makula ada, kita di sini ada, kita ada di mana-mana ini. Oh, yang di Makula ada kampung memang. Oh, orang sakit kita. Iya, orang sakit. Oh, oh. Nah, kalau di tempat lain orang makula' itu orang mati. Iya, oh, orang mati kalau tempat lain. Kalau kita orang sakit deh, orang makula'. Sama yang kisah dia. Oke. Mantap. Jadi kita sarapan dulu ya. Sarapan ke ini atau sarapan? Oh. Oh, sudah bisa sarapan? Oh, saya kira sarapan dulu ini. Iya. Halo. Hai. Hai, cantik. Bidadari. Bidadari, beautiful. Nah. Iya. Oke. Oke, kita. Tamane. Pasita oke, matanggaleta te kande pa'kamasean la sa. Kita ada lo, sumuram. Grace, dati papan monitor. Ta massambayang lako Puang. Kurre sumanga' o Puang te attu tu minemang kasisolangkan menomba mati' olo mala'bi'. Losong te kadamMi tu mendadi pa'nannungki massola nasang. Denno upa' na tiannarara lan lu ba'tengki simisa'-misa'ki. Kipake mentengka sia la napokinallo lalan katuoan tu la kioloi. La natu ia te saka attu la umpatunna batang kaleki, kimangando Puang kumua passakkei anna paden kamatotoran, sia la napobatta' kapatonganangki, la umpatarru'i tu mintu' katuoan mangka mipapantanangkan losong te sara'. Pada tadoimokanni te me mintu' padangki tu tuo lan a'gan kakurangan. Kipada-pada duka tontong ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'. Iamote tu passambayangki, o Puang, tu kisorong lan Puangki Puang Yesus. Amin. Silakan. Oke, kita makan dulu. Oke, lor, kalau mau ke mana, pikir lor ke mana, mana?